Artsaq hawr-eu saqlaqma miqshar-anr hawngae, mqlawq mir bya. Aqyawfnyaf laqkhaq caer-awr nae, aqyawfnyaf nuisar zagar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqli arsu hawr-eu miqshuif-anr khawf laqkhaq caw caer ma. Nar lavtaq-euq zanrsanrkhof janrnaeq-eu saqlaq lor Miqyaer gar mr-eu ardov deuq, aqnyir deuq, cawq deuq, hawr-eu tsawrmawq tsawrkhav pucawq daenyir yawqghaq navluf-anr khawf dawqcawq puq ma lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan ngaq-anr ghaq bifnaeq laf laer aer-eu mirnae, guiqlanq huiqma lawr. Saqlaq artsaq aqnyaf dzerdzaq oe-awr nae, ngaq-anr Miqyaer-euq dawq nae ghaq tiqpov bifnaeq lawr laer, ngaq jawrgar keuv oekeuv-awr nae aergaq naeq le mae. Arlawq marmar nar tov lef-awq geufnya-awr mae. Aerkhawf guiqlanq huiqma lawr. Jarlif aqter guiqlanq ma. Maqtaer sanqbof yawhuiq 19 yawnyir oe nae khof laer aertaq-euq mae. Maqtaer sanqbof yawhuiq 19 yawnyir oe nae khof-anr keuvni, Yeqsur aer-eu, Bae-euq ghaq yawbae ngae nae khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq-anr bae-euq mae lawr. Zaqmiqzaq yawr bae-eu garkawv, Maqtaer yawhuiq 19 yawnyir oe. Yeqsur aer-eu, Bae-euq ghaq yawbae ngae nae khaqdzerzaq hawr-eu zaqmiqzaq-anr bae-awr aer-eu, khoerngae khaqdzerzaq yawqha-euq aqma aqda naeq-aer ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-euq mae. Aqnyaf dzerzaq-aq tiq ghaq taef-aer pyeuflar taef-a laer boftaq-euq gar nawr maqgeu haw lor. Khoermirnae, aqyawfnyaf nyiq ghaq maqpar ngeur mae. Tiq ghaq taef mae. Miqyaer nae yurdzoer taq-euq gar tsawrhaq tiq ghaq-iq maqya lav ghawq-a laer aernaeq-euq mae. Tiqkawv lar-aer guiqlanq shar ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Oermr bar-eu-aq nawq nae bae-euq mae. Zaqyo-anr nawq nae bae-awr, zaqyo-anr nae zaqmiq-anr nawr par bae-awr, Miqyaer-or, zaqmiq zaqyo miqzaq sheuq smrmir ir-eu-aq, nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae. Nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mirnae, ngamaf tsawrhaqzaq khawf laqkhaq caer-awr nawq-eu maeqshi nawq-anr jaceuq luf ma. Iqnan saqlaq tsaq-euq zawqjir lafkhoer, zaqyo aqyuif miqzaq sheuq-eu arnan-anr ngamaf aqyawf pyaqzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer, miqshuif yawshuif-anr khawf laqkhaq caw caer lar-eu laer, garma garmanr kaq-eu maqshar noeq, gar toeq gar dav arnavni dav-awr arnavni toeq-eu maqshar noeq. Iqnan nawq-euq maeqshi oermr bar dzaq dzeur-euq, nawq-euq maeqshi nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mrluf-eu miqshuif yawshuif gharduq laqkhaq caw caer naeq lar-eu uqtaf, guiqlanq shar naeq lar-awr, ghaq bif naeq lar-awr, ngamaf aqyawfnyaf naeq-aer tiqkawv lof-aer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq lar-euq ma. Iqnan ngamaf khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngamaf ghanrcae jawrle-awr nae yawqghaq navluf khoertav guiqlanq yawdzanr bi keuvle naeqlaf. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Saqlaq tsaq hawr-eu saqlaqma miqsaer jircaer bar nga nan, jir ngar lar maq-a lawq. Aqyawfnyaf tiqpar ghoeq yar ghoeq tser shiq khof-anr saqlaq tsaq Nawr aqgar le nae maeq ler le laer dur le tsaq-awq laer nya laer, jaqjir kaq-anr le ma laer, jaqjir kaq-anr tsaq tsov-a lawq. Jaqjir kaq-anr, jaqjir kaq khoerngae heulof maqghae-a lawq. Armyanr khof byan-anr aqtsaq-awq. Nawq nae miqzaq sheuq ngaer-euq jeq nga. 27 khof, Miqyaer guiqlanq jaceuq noeqtaq nga lawq. Saflar tsaq heupov-anr jawrlar nae, Miqyaer gar mr-eu aryaq lafkhoer lawq, maqjan-eu tsawrhaq myaq-eu mirnae lawr, lawrcif pawf lawq tawq-anr nar jawr-eu myaq mirnae, aryaq heuyaq-anr, khoerjeq uqle paq-aer lar, geurdeuv deuvdeuv jawrgar nae lawr, paer-eu maqngeur gar nae lawr. Saflar mar miqsaer hawqpar lawq, boflor yaqkeuv hawqpar jawr-eu aryaq Miqyaer-anr siqnya nga lawq. Miqyaer-anr hawsiq-a. Saflar tsaq ghaq baq baq-awr nae, maeqhu paw garma yanrtsuini pyeuf ngae, a lawq, Miqyaer garma pawqdanr naeq mae, a lawq. Teumirnae aqyawfnyaf dzer-aq jircaer bar nga nan, ngar jir lar maq dzer hu bar-aq, a lawq. Saflar tsaq jircaer bar-aq bar dzer hu paw, hu ghanrlar cae-eu gar bar mae, a lawq. Iqnan aqli ghaq bar gar par ya lar-eu khawf, Miqyaer guiqlanq mya, a lawq. Iqnan aqli ghaq dzerdan paw bar-euq nga lawq. Teumirnae aqnyaf da-aq dzer hu nae dzerdan paw bar keuv-eu nga, a lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqli yawshuif hawr-eu aqbur, iqnan yawtsaq ler nga arlawr. Teumirnae Miqyaer-euq dawq nae ghaq heumyav dawq ghaq bifnaeq mawf mir-a laer noeqtaq-euq ma. Uqshoe Jarlif gui dzeur-euq gar Sanqpaq Yeqsur aer-eu, smrdawq nar ghaq ma iqnan ghaq bifmawf. Iqnan zaqyo, zaqmiq, Miqyaer-euq maeqshi, tsawrhaq-euq maeqshi sheuqdanq dzaq-eu arnavni muiq nga. Iqnan-aq, zaqyo aqli, zaqyo aqli-anr sheuqnya lar mae laer, zanrsanrkhof-anr tsaq-eu sarkaq de. Zaqmiq aqbur, zaqmiq aqbur-anr sheuqnya lar mae laer, zaqmiq aqbur cawqcawq aqbur sheuqnya lar-eu sarkaq de. Aerkhawf khoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a. Khoer Kalizaq armur lafkhoer laqkhaq caer par-aer garkawv khawf maqngeur-a. Iqnan Miqyaer nae oermr bar-eu zaqmiq zaqyo bae-awr nae oermr bar-eu zanr heu-aq, Miqyaer nae aertaq-eu jeq pyeuf-a. Zaqyo cawqcawq zaqyo jircaer bar-eu, zaqmiq cawqcawq zaqmiq jircaer bar-eu-aq, Miqyaer nae baetaq-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer nae baetaq-eu jeq maqngeur nar, yawqghaq yawq nae bae-euq mae arlawr. Teumirnae iqnan aqli yawshuif, iqnan aqbur, miqzaq sheuq smrmir-eu heu laqkhaq arnavni caer paq-aer ghae-eu garkawv nga. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae yawbae dawq aqli yawshuif-or, nawnyaf siqnya paq-aer ghae-a. Nganyaf gaq-awr mawf-eu mirnae sheuq-eu ngeur mae. Nawnyaf tiqghaq tiqghaq nuima tsaq-awr laqkhaq caer-awr ghoer-awr gaq-awr mawf-awr hawluf-eu myanrlar-eu mirnae sheuqdanq dzaq-eu khawf ngeur mae. Aerkhawf Miqyaer nae baetaq-eu gar, nawnyaf Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu Miqyaer-euq bawqtov-anr mrbyan luf-a. OK ma laq? Heu mae arlawr. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mrbyan luf-eu mae arlawr. Teumirnae Miqyaer nae bae-euq oermr bar-eu zanr, nawnyaf khoertav Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lawr mr mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Saqlaq Tsaq-euq zawqjir lafkhoer zaqmiq khawf tiqghaq par lanq lar arlawr. Mawrmar nar aqyawfnyaf zaqyo puq taq-eu taef arlawr. Aerkhawf jirjeuq iqnan zaqmiq irkanr par jawr-anr lanr shaw nga arlawr. Teumirnae Saqlaqma Miqsaer khawf aqbur tiqghaq jawr ma laer pyeuflar shaw mae arlawr. Jaqdiq aqkaq Kalizaq armur gharduq khawf jirjeuq mae saqlaq jov arlawr. Jaqdiq aqkaq Kalizaq armur khawf irdov maqngeur sheuq-anr laf-euq mirnae, jaqdiq aqkaq Kalizaq armur gharduq khawf jirjeuq pyeuf mae. Dawqtawvluf navmaqtser jirjeuq nar, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer lawq maqjan-eu tsawrhaq tiqghaq bi janlar-awr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr sheuq-anr laf-eu, teumirnae aqnyir aqli yawshuif khawfni bawqtov aqtov nya lawr nga laer mawrlar nga arlawr. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer nae miqkeuq oermr bar-eu zanr baetaq-eu gar daefcaw mrcaw-eu jeq pyeuf-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf. Nyiq dawq tiq dawq ghaq bimawf-eu nga laer nar, iqnan aqli yawshuif-or, aqbur Pin-or, nawnyaf heugar aertaq-euq, aqma aqda nae ghawq-ir-eu arnan nga le. Ghawq-ir ma. Jarlif lafkhoer aer-eu, nawnyaf nyiq ghaq maqpar ngeur mae. Aqda aqma nae ghawq-ir-awr, nawnyaf nyiq ghaq pyeuflar-euq mae. Aqkar nar, nawqda nawqma-anr dawq ngaeq taq ghae laer maqngeur de. Nawqda nawqma nae ghawq-ir-eu mirnae, aqda aqma oeq ghaq par jawrlar shaw nga de nymr tsawrbav. Khoerngae aqda tiq ghaq aqma tiq ghaq jawrlar taef-a shu-awr, nymr tsawrbav-aq aqda nyiq da aqma nyiq ma jawrlar shaw nga de. Khabae kan dzaeqlar-euq mae. Teumirnae aqda-or laer pyur-eu pyur maqpar ya shar de. Ngaqda-anr shar nae maqbif nar ngaqma-anr shar ma laer, aqma-or pyur bif laf laer maqpar ya shar mae de. Aqjeq mirnae nga, nawnyaf yawqha-euq zawqjir yawqha pyeuflar-awr, yawqha-euq pyur pawqbae yawqha javlar-awr, yawqha-euq yarngaeq yawqha bawlar-awr, yawqha-euq daema yawqha bawlar-awr nae, aqda-or aqma-or laer maqshar-euq uqtaf, haeqda haeqma-or laer bif aryaq keuvlar-aq shu le. Noeqtaq ma, เจ้าสาว, miqshi-or, จำไว้ lawq, จำไว้, noeqtaq lawq, aqda-or aqma-or laer shar aryaq maqpar ngeur mae arlawq. Teumirnae, taqngaer deuq yawqha-euq aqda aqma-anr haeqda-or haeqma-or laer bif-eu aryaq tsaqlar mae. Teumirnae iqnan aqda ghaq maqoe-eu jeq nga arlawq. Aerkhawf aqda jawr mae lawq, aqda jawr mae. Teumirnae aqda nyiq da jawrlar, aqma nyiq ma jawrlar mae arlawq. Teumirnae nawnyaf ghawq-ir-euq mirnae, aqma aqda, aqda nyiq da aqma nyiq ma laer jawrlar-euq mae. Teumirnae heugar aqgeu jeq aertaq-euq nga laer aernar, nawnyaf aqda aqma-anr maqya shar-eu uqtaf, aqda aqma parya maqaer-a siq. Aqkar nar, zaqmiq zaqyo jawrle-awr nae, nawr jir ni aqda da-ir mae, ler shur-awr. Teumirnae nawr aqda da-ir shaw nar, nawqda aqjeq pyeuf-ir-a shur. Aqbawr pyeuf-ir shaw mae-a lawq. Saqlaq Tsaq aqbawr pyeuf-ir geular mae le. Saqlaqma Miqsaer jir aqpiq pyeuf-ir geular mae. Nawr zaq jawrle shaw nar, nawqda tav laer mawq-ir mae. Teumirnae aqbawr aqpiq pyeuf-ir shaw mae. Tov nar, nawnyaf-euq lafov, nawnyaf-euq zaqmiq zaqyo jawr nae, nawnyaf-euq laftav, aqda aqma, aqda nyiq da, aqma nyiq ma laer jawr-eu mae. Nawq-euq miqzaq-anr aqda aqma-anr, aqda aqma tiqkawv lof-aer ya mr cu mae. Tiqkawv lof-aer ngaeq ya ghae, tiqkawv lof-aer ya haw naeq mae-a lawq. Teumirnae, aqma aqda nae ghawq-ir-awr laer nar, dawq ngaeq taq ghae naeq laer aer maqngeur shur de. Lawq, taqhaw taqbyav naeq laer aer maqnga de. Narlar gawrlar ngae tiqjeq taqjanr naeq laer aer maqnga de. Parya janr dzaeq naeq-a. Nyiq da nyiq ma-anr luf parya janr dzaeq naeq mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aqgeu jeq laer aertaq nga. Yawqha-euq aqma aqda nae ghawq-ir-awr, yawqha-euq nymr yawqha, yawqha-euq pyur pawqbae yawqha, yawqha-euq yar yawqha, yawqha mrdzaq khawfdawr-eu yawqha bawlar-euq mirnae, aqma aqda-aq, aqnyir jawr-a siq. Aqma aqda-aq, aqyawfmaf-euq parlar jav-a siq. Aqyawf nawq-eu aqnyir nyiq ghaq jawr-a siq-awr, aqbur ghaq paw jir aqnyir jawr taef-a lawq. Aqnyir jawr-a siq. Nawqda nawqma-aq, khoerdeuq maqlaev lar-euq mir-aer, khoerdeuq cawq maqbaw lar, zawq maqbaw lar-euq mirnae, khoerdeuq-anr ngaeq parya ghae-a siq. Teumirnae iqnan nae taf nar, shur de. Iqnan nae taf nar, pyur maqpar ya shar de. Pyur khawf maqpar ya shar. Lawq, khoerjeq heujeq khawf maqpar ya shar. Sharlar nar saqlaq aqjeq aer-a laer naeq tsaq-awr. Iqnan nae taf nar nawnyaf, aqjeq mr-awr nae yadzaq, aqjeq khawf-awr nae yadawr, yawqha-euq yar aqjox mr paq nga, yawqha-euq mrdzaq khawfdawr garma aqjox nga laer, nawnyaf ya shar noeq mae. Teu-aq, aqma aqda nae ghawq-ir-awr nae, tsawrhaq khavlar-eu tiv-anr yabi jav mae laer, ghaq bimawf-eu dawq pyeuf ma-a lawq. Smr dawq tiqdawq, uqshoe saqlaq lor maeqshi, Miqyaer-euq maeqshi, tsawrmawq tsawrkhav heumyav ni ghae-eu maeqshi, irshaq shaq-eu maqaer, smrmuiq muiq-eu maqaer, nar-euq gawr-eu keuvle-eu jeq maqaer, aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, maqghawq-ir laer sarjax dzaqdzeur mae. Teumirnae nawnyaf ghawq-ir nya-eu garma-euq tiqkanr dawr-eu taef mae le. Aqgeu kanr aqsur-aq, siqnya mir-a-awr lawq, shir-eu jeq. Siqnya mar aqbur nawnyaf, nawnyaf yawkaq ghawq-ir-eu garma tiqkanr dawr taef mae aqjeq-a. Ghawq-ir gar guv nga-a lawq. Shir ghawq ghawq-eu maqngeur nar, maqghawq nya-a lawq. Iqnan heugar lartaq-euq aqyuif aqnyir-or, hawq tiqbyawr dzaqlar-eu taelar-eu maqngeur-a lawq. Irkanr jir jav-eu taef-a yawqha navluf. Gardav teunav nar dav-eu jeq janrlar-euq dawq nawmaf dov. Navmae mirtsaq tuvler paq-aer gha de jaqjeq gardav. Aqjeq janrlar-euq nga. Aqyawfnyaf-anr laqkhaq caw caer-euq uqtaf, aqyawfnyaf-anr Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqkawv lawr jaceuq-euq uqtaf, aqyawfnyaf tiqzir tiqyaer juni daefmawf daefsaef nyani, aqduimaf guiqlanq sharnaeq lar-awr ghaq bifnaeq lar-eu laer lar-euq ma. Iqnan taef-aer maqngeur-a. Aqduimaf-euq gar iqnan taef-aer maqjir nya le. Aqduimaf-euq gar iqnan taef-aer maqjir nya. Aqyawfnyaf maeqhu paw yawdaef ghawqmyanrni yadaef davlef-a siq. Aqyawfnyaf yawdaef daef davlef-eu arnan aryamq lafkhoer yawmuiq yawsar taef keuvle-eu laer maqaer nya. Shaq-eu khawf keuvle, sar-eu khawf keuvle, garpaer-anr mawrle ngae, tiq ghaq taef-aer can-anr mawrnar, nawr taef-aer aqjeq janr can le laer narhaq nae, nuima paer nae can nar khawf ghaq bifnaeq-awq. Ghofler-awq laer, aqduimaf aqyawfnyaf-euq gharduq iqnan lar-euq heu iqnan taef-aer maqjir-aq. Aqduimaf aqyawfnyaf gharduq guiqlanq yashar caw naeq mae. Kharmawr le gar aqjox nya jawrsar dov mya lor. Zaqmiq jawrle maqlaq, zaqyo jawrle maqlaq laer ghaq ya bifnaeq mae. Teu gharduq lar-euq maqngeur lor. Aqmeq. Yawqha navluf ngeur taef-a lawq. Teumirnae nawnyaf jir ni, ngamaf heumyani lar-euq heu, hawqdzaq-eu maqjav mir-aer lar-euq maqngeur. Nawqda aqyaf paq saef taq nga laer lar-euq taef maqngeur-a lawq. Khoer-aq aqyuif maqhuiq-a. Aqyuif huiqdzaeq-eu-aq, nawnyaf-anr guiqlanq shar caw naeq-eu, nawnyaf-anr ghaq bifnaeq-eu, nawnyaf-euq gharduq guiqlanq sharnaeq lar-eu, nawnyaf-anr laqkhaq caw caer naeq lar-eu laer lar-euq ma. Nawnyaf tiqzir tiqyaer juni, tiqkawv lof-aer zaqmiq sanr, zaqmiq zaqyo maer-awr nae, tiqkawv lof-aer yawdaef davlef gharduq ngamaf lar-euq ma. Shir ghawq ghawq-eu jeq maqngeur nar, aqjeq keuvle khawf maqghawq nya. Iqnan nawq-eu miqzaq teughaq iqnan lof-aer taef maqmuiq-a shu le. Iqnan nawq-eu yawshuif iqnan yawdzaq dzaq-eu lar tov lof taef maqdzaq-a bur-awr. Arlawq, teulof-aer taef maqpyeuf-a teu. Iqnan beu yawqjeq navluf muiq jir gar dur ma-iq. Aerkhawf aryamq daefmyanr laf-euq nar, khaqyaer dawqmiq tiqpov aqciv civ pyaeqdov lef-a jeq. Khaqyaer dawqmiq mr kuv taq-euq, arlawq, teumirnae pyaeqdov lef ngae, tiqkawv lof-aer aqlaf tsaf tae-awr nae yadaef davlef mae. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq garkawv yamr mae. Kalizaq armur heumur gharduq jir nawnyaf yalaejae mae. Saqlaq saqma gar taef maqngeur, Kalizaq armur muiqlar huiqlar manrlar-aq, nawnyaf jir ni tiqkawv lof-aer yalaejae mae. Shir ghawq ghawq-eu jeq maqngeur nar, maqpar ghawq nya mae. Dzeurlaf ngae lawnmr-aq, yawqha-euq garkawv yawqha jav taef-a. Arlawq, aqbur ghaq khawf, Yawrshuif nae aqcoer maqkhar tsaq maqtsov-euq siq khoer-aq, cawqcawq taq-eu baw taef-a. Ngaeqcawq haw, haw haw, mawr haw-euq baw taef-a. Arlawq, tsawrhaq yawdaef daef garkawv-aq, iqnan nae taf nar yadeuv tsaev jir-a lafsho le. Aqsur-aq cawq haw-euq ta-iq, yawrshuif-eu shaq-anr ngae ngaq-euq cawq bawlar laer taqpar laejae, taqpar heuq lar, taqpar haw cawq lar, aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer tiqzir tiq daef saef le nya ni gharduq, iqnan nae taf nar, dzeurlaf garkawv-aq deuvtsaev jir-awr nae maeqhu paw yale-eu taef mae. Nawnyaf jir ni maqya jav dov-a. Khoerghaq-anr sheuqlawq nmr, nawq navmaqtser maqgar paq laer noeqma taqja dov le. Tiqzir lafkhoer maqaer khmq-eu dawq, khoermyav dawq khawf paraer-awr nae ghaq bimawf mya. Nawq navmaqtser khoerghaq muiqdzaeq law ya laer maqya aer dov-a le. Yawrshuif-or, maeqshi-or, ngaq haw ngaq haw-eu paq, nawnyaf ngaq haw, tiqghaq tirghaq taq-awr siq. Nawnyaf tiqghaq tirghaq cawq haw-eu baw taef-a. Aerkhawf gardzaq garkawv dovlar nae nuima maqsar-eu jeq keuvlar ngae, aqjeq keuvle khawf nawq-eu khaqmae nawq-eu khaqmae-anr nae maqya ngaeqdov-eu dawq jav le. Nawq-anr maqsheuq maqmr dzaqle ni, khoerghaq-anr irlawr nar muiqdzaeq law maqya aer dov-a. Lavbeuq tiqpov daer tsawqpav dovlaf mae aer dov shaw nar, lavbeuq paqlaqmaqnuq tiqpov daer paqlar mae le. Lavbeuq paqlaqmaqnuq tiqpov daer nuima lafkhoer bijir-awq. Khoerghaq muiqdzaeq law ya laer maqya aer dov-a lawr. Aqjeq mirnae nga, khoerghaq navmaqtser khoerghaq muiqdzaeq mya laer noeq-awr nae tser-euq mirnae nawr, garkawv javlar ngae aer-eu taef-a khoer-aq. Khoermirnae maqya aer-a le. Armyav dawq mae, tiqdawq-awr lawq. Khoerghaq muiqdzaeq law ya laer maqya aer dov-a. Heu-eu nyaf taer meuq-anr aqduimaf jir maqya aer-a le. Yawdaef daef-aer nar ya-eu, nawmaf aer jawr-eu taef-aer ngar jir maqaer gar. Nyiqdawq tiqdawq, aqgar shir-awq shir-awq nawr laer taq-aer, aqgar shir-awq shir-awq laer aer lar jir tsawrhaq-eu maqya aer-a lawr. Aqgar shir-awq shir-awq laer maqya aer-a. Armyav dawq laer sho. Nyiqdawq mae-a lawq. Noeqtaq nya mya-a lawq. Ngeur mya geuf nya-ar tiq ghaq jeq mya. Nawr yawmuiq tiq ghaq mr dzaq-aer mya bu-aq. OK. Ghawqmya dawq aer maqjawr ma. Aqjeq maqya aer maqya ngaeq-eu teu, sharnoeq-awr nae yawdaef yadaef mae. Nar, tsaq-ir tiqdawq, shir ghawq ghawq-eu taef-aer maqngeur-eu nawnyaf tiq ghaq tirghaq cawba cawba-aer yadaef mae. Jarlif lafkhoer povtser pyaev tser haw ngae Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq, aqlaf nae bae-euq laer mqmaq jav le. Miqyaer dawq nae bae-euq taef le. Miqyaer dawq nae bae ghaq-eu nar, Miqyaer aqyawf nae bae-euq gar aqjeq laer aer-a, yawmuiq nga laer. Miqyaer aqyawf nae dawq nae bae-awr nae bae ghaq-awr nae gawqjawq dovlar khaqlo ircuf arbawr sanqlanq ghawqdar jeqzaq khoerzaq ngar jir arsiq arlu aryaer dawqtawvluf dovlar gar hawmawr ngae, Miqyaer yawmuiq nga. Miqyaer maqmuiq nga laer aer baebae-euq pov. Zaqyo aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga laer Miqyaer aer baebae-euq dawq mae. Maqmuiq nga laer aer-a Miqyaer. Yawrshuif taef-aer jawr-eu maqmuiq, arlmq taef-aer jawr-eu maqmuiq, maqsiq saqlar gaq muiq-eu jeq nga lawr. Yawrshuif-or, nawr taef-aer jawr-eu maqmuiq nga laer. Zaqyo aqli khawf ni tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq, zaqmiq khawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Miqyaer aerdanq bae-euq dawq mae, maqmuiq nga laer. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Zaqyo aqli ghaq-anr, khaqdzerzaq ghaq-anr bi cawba-eu gharduq zaqmiq tiq ghaq bae-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq aqlaf nae bae. Dzer-euq dar dawqtawvluf Miqyaer dawq nae bae-awr, tsawrhaq-aq aqyawf aqlaf nae bae-awr shaqjaev yur-awr shaqjaev tsuv-awr nae naqmaer bawq-anr saf bawq-anr nae mae. Aerkhawf zaqmiqzaq ghaq-anr nga laer nar, baejaeq bi yuf khavbyov le-awr, baejaeq yurdov-awr nae baenaeq-euq mae. Teunae yawshuif-or, arsaq saq-eu dawq myav-a lawq. Nawr-aq, nymrsanr aqda, nawqda-euq nuirduq-anr nawr nuishaw mae. Nawqda-euq arduq artiv-anr nawr jawrshaw mae. Teumirnae nawr nawqda-euq jawrduq jawrla jawrlar shaw mae. Nawr maeqhu yahuq mae nar, ya aqgar mr ir-eu, lawq, daqma aqgar duq ir-eu, lawrbawq armyav bawr kalanq-eu, lawrbawq kalanq ma laer bawq tsaev gar zaqmiqzaq ghaq jir yaqkaq ler nga nae, nawr maeqhu maeqnan ya nanq mae. Nawr ir-awq, nawr mr-awq laer maqngeur. Nawr maeqhu yahuq mae. Aqjeq mirnae-a, Jarlif lafkhoer nae hawlef ngae, nawr-aq uqduq mae. Nawr-aq bae purnam. Teumirnae aqli yawshuif purnam guiqlanq shawq mae. Nawr cawba gar maqloq laer maqya noeq-a shuir. Nawr bymr jir, bymr jir nya jir ganr jir ma nga laer maqya noeq-a. Aqjeq mirnae nga Jarlif lafkhoer aer-eu, maqbyan jir-eu jeq jav. Zaqyo aqli byan jir mae lor. Maqbyan jir-a arlawq. Cawba-eu jeq ghawqmyani loq mya arlawq. Ghaqkhav lov deuq ni yawqjeq navluf arlof hawlef nar, byan jir gar dur-eu khawf naqshuir ni ghae gar aqli ghaq jir cawba-eu jeq loq mae. Teumirnae yawshuif maeqhu yahuq mae. Maeqhu huq-awr nae yawdaef daef-eu garkawv nawr bawqtov yatov mae. Nawq-euq irkanr tiq kanr lafkhoer, nawq-euq nawnyaf-euq awqjir lafkhoer, nawnyaf-anr nawr maeqhu yahuq mae. Zaqmiqzaq ghaq nar cawba-eu, aqbur nar-aq cawba-eu le. Cawba ghaq yabif-a le. ผู้ช่วย, ผู้ช่วย gar nae aernar cawba, maqaer nar maqcawba-eu maqngeur-eu lawr. Aernar cawba, maqaer nar maqcawba nar jir yawshuif ghaq doer doer lar le. Noeqdov, noeqdov-aer ya cawba nya. Noeqdov, noeqdov-aer ya cawba. Haer miqsiq tiqpov-aer sher ngaq saqlaq maeqnan-anr aer caw sher ngar. Cawba ghaq mirnae noeqdov, noeqdov-aer ya cawba. Noeqdov, noeqdov-aer cawba ma jeq arlawq. Maqaer khawf ni arlawq. Noeqdov, noeqdov-aer ya cawba. Cawba-eu ghaq laer nar, noeqdov, noeqdov-aer ya cawba mae arlawq. Aer ma, maqaer khawf noeqdov, noeqdov-aer ya cawba mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Cawba-eu ghaq pyeuf mae. Saqlaq artsaq ya ghofle ngar laer khawf ya poer doerlar nae uqshawq shawq le nar caev khof le mae. Maqghae nya mirnae lawr aerkhawf, aqma ghaq nae aqda ghaq-anr cawba-euq jeq pyeuf mae. Ngar sharnoeq haw ngae, nawnyaf tiq ghaq tirghaq cawba-eu baqdanae, yaqdir kaq iqnan heulof pyeuflar nya-euq khawf nawnyaf mae. Tiq ghaq tirghaq cawba cawba-aer yadaef mae arlawq. Nawr-aq bi cawba-aer taer taqnoeq. Nawr jir aqjeq ya cawba nga laer ngae noeq-a shuir-awr, aqgar aqtir ya cawba nar, nuinoeq nuidur-anr nae aqtir ya cawba. Nuinoeq nuidur-anr nae กำลังใจ, กำลังใจ tiq ghaq tirghaq ya bif mae arlawq. Yawqha-euq khaqdzer-aq nuima maqsar nae ghoflar gar ya hawdov nya arlawq. Ngaq khaqdzer-aq nuima maqsar nga. Teumirnae tiq ghaq tirghaq cawba cawba-aer, tiq, Miqyaer nae bae-euq oermr bar-eu jeq-anr nawnyaf bar-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur. Nyiq, nawnyaf aqma aqda nae ghawq ir-eu nga laer-aq, ghawq ir-eu mirnae aqda nyiq da aqma nyiq ma maqlar shawq. Teumirnae nawnyaf-eu laftav tsawrmawq oeq ghaq jawr nga laer mawrlar-euq. Pyur maqpar ya shar de taqngaer de. Lokeu cawv-aer ngaq ma-awr laer maqpar ya shar de. Lokeu arbof paef-aer ngaq laer maqpar ya shar de. Aqgeu ya shar-eu shuq. Aqkar nar tsawrhaq ya shar nawr. Siqnya mae aqyawf nyiq-a nymr nae sharluf siqnya da. Aqyawf nyiq-a shar jeq. Teudeuq-eu nga laer taqnoeq shuir-awr teudeuq jeq tov taef mae shuir-aq. Maqngeur lof nawmaf. Heudeuq lar heudeuq. Teumirnae aqkar nar aqma aqda-anr maqpar ya shar mae. Yaqmiqzaq-or, lokeu arbof paef-aer ngaq yur nae kawr-eu sher laer de. Khoerdeuq-aq maqya shar-euq daq yabif ha laer-a siq. Yabif ha laer-a siq-a lawq. Aqjeq ja nga teu nya-aer dar maqya bif-a de. Aqbur ghaq aqma aqda-anr jir yabif-a lawr laq. Aerma teumirnae aqjeq mr naeq nya, aqjeq janr naeq nya nga laer yamr yajanr naeq mae. Nawqma naqda ghaq tiqnan keuvlar ngae, mawqlar nae maqcan coer-a nan, maqmr dzaq coer-a nan, keuvle ngae nawnyaf ngaeq-eu yaghae naeq mae. Shir ghawq ghawq-eu jeq maqngeur nar, maqghawq nya. Nawnyaf ghawq-ir ni ngamaf khawf maqya janr-a. Nawnyaf maqghawq-ir ni nganyaf ghaq ngamaf ghaq bif-awr guiqlanq sharcaw-awr kharpuq kharmanr le gar dawqcawq puq naeq-awr nae aqjox nya laer yadaeq dav naeq-awr yabi le ganr mae. Ghaqbaq-eu baw taef-a. Ghaqbyaev-eu baw taef-a. Dawqja myaq-eu jir baw taef-a shu-awr. Heugar jawr-eu deuq dawqja myaq myaq-anr maqdaef laer taqduq noeqsur de. Heudeuq jir heulof nga laer tiqpawf nar, kov lof kavlaf kov lof kavlaf-aer heulof ghae nya mae-a lawq. Aerkhawf kov lof kavlaf-aer arnav par ghae lawq-awr khawf, iqnan keuvni ghoe ghoe gaq gaq-aer yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr bi ghaqler laer yadaef mae. Arsaq saq-eu dawq tiqghaq tirghaq cawba cawba-aer, tiqghaq tirghaq ghovshaw ghovshaw-aer, tiqghaq tirghaq ghaq bif bif-aer daef nar, leganr daef nya mae. Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-awr, mrkar sharkar, huiqcu zafcu, daefjeq daefkawv khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf.